ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki, pea ʻoku ou fakamalumalu atu he talamalu ʻo e fonua, lotu mo e ako, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he ngaahi toputapu kotoa pē, pea mo e ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku fakatapua, ʻoku ou fakatulou heni ki he Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ʻoku ne meʻa heni maʻa e mo ako. Pea pehē ki he haʻa kotoa pē, ʻa e kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, kau taki lotu, pea mo e Tonga kotoa pē ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolope. ʻOku talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē ki he polokalama ko ia Tefuafaifio ʻa e Loʻau, pea ko e Loʻau ē mo Māmani, ʻa ia ʻi he ʻaho ni te tau talanoa ai ki he fepaki pe ko e tau ko ia ʻoku hoko ʻi ʻIsileli pea mo e Hamas ʻi he Gaza, ʻi he Hahake Lotoloto, pea ko e kaveinga mo e tōpiki ia ʻoku vevela ʻaupito he ʻaho ni, pea ʻoku kau ia ʻi he tau tālanga. Kae kimuʻa ke u hoko atu, ʻoku ou fakaʻamu ke talitali lelei ʻa e tau fakaafe pea mei Senē, ʻa Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, ʻoku ne lea mai pē, pea mei Senē, mei he Maʻananga Senē, ko ia te u hanga fakaʻekeʻeke ke fai haʻane vakai ki he ngaahi mahuʻinga ko eni, pea ʻoku ou talitali lelei koe, ʻe Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. Mālō ʻaupito, ʻe Lafitani, fakatalanoa mei hena. ʻO e fakakaungātāmaki he feinga ʻetau ngaahi polokalama, ʻilo pē ʻoku lahi e ngāue heni. Ka ʻoku tau toki feinga pē ke fakalavalava ke fakaaʻu ʻetau ngaahi polokalama, he ʻoku ta kamata pē he meʻa ko eni ʻoku ta lava he ʻaho ni. Kae toki fehuʻaki ʻetau ngaahi polokalama mo e faʻunga ko ʻoku tau ngāueʻaki ki he ʻinitaneti he kahaʻu vave mai. Mālō. Ko e taha eni ha palopalema Siua ʻoku mahino hoʻo ʻai meʻa ia ko ē ke hangē ko e poupou ʻa e ngaahi puleʻanga fakatahataha mo e puleʻanga fakatahataha mo e hā fua mo e hā fua ki hono solova. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ia ʻoku totonu ke te fai ki ai ʻetau sio. Ko e ʻuluaki, ko e kautaha ko ē, ko e Hamas, ʻoku lahi hono ngaahi kongokonga. Pea ʻoku ʻi ai hono konga politikale. Pea ʻoku kehe pē Hamas ia, pea mei he PLO, mei he kautaha ʻa Palesitaine. ʻE? Naʻe lele mai tangata ko ē ko Yasser Arafat. Ka ʻoku mahino mai he ngāue ko ē, naʻe poupou ʻa ʻIsileli ia ki he Hamas. ʻE? Ko e fakafepaki ki he PLO ʻi Palesitaine. Pea ʻoku aʻu mai eni ki he tuʻunga he taimi ni, kuo tafoki mai ʻa e Hamas ia ʻo fakafepaki ki ʻIsileli hono vaʻa ko ē ʻoku ui ko ē ko e Tautoitoi. Tau nautolu ʻa Palesitaine fakakātoa. ʻA eni ʻoku ʻilonga ko ē heʻenau ʻohofi ko ē ʻo pomu mo e hā fua mo e hā fua. Ko e meʻa leva ʻe taha Siua, ʻomai he kautaha fakatahataha ia maʻa he United Nations ʻa e solution, ʻa e solova ki he palopalema ko eni. ʻAi na. Ko e ui ko e two state solution ʻe he UN, pea ʻoku poupou ki ai Security Council, poupou ki ai e vaʻa kotoa ʻo e UN, pea ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga pē ia ʻo e kautaha ko ē ʻoku nau poupou ʻi he meʻa ko eni. Fakakātoa fakamāmani lahi. Ko e meʻa leva hono tolu. Ko e fonua ko eni ʻa ʻIsileli, ʻoku teʻeki ai ke nau talangofua nautolu ki he UN ha foʻi meʻa, ha meʻa ʻe taha. Teʻeki ke nau tali ʻe nautolu ha fokotuʻu ʻa e ngaahi puleʻanga fakatahataha, ʻa e puleʻanga fakatahataha ha meʻa. Pea ʻoku aʻu mai pē ki he taimi ni, ʻa e fokotuʻu mai ke fai ha fakamelino, he ʻoku hangē kuo lavea ʻa e taka nofo ia ʻi he ngāue ʻa e takatuʻu, pea ʻoku nau nofo nautolu ʻo lōmekina ʻa e taka nofo ʻi Palesitaine. Pea ko e tuʻunga fai he taimi ni ʻe Siua. Pea ʻoku ʻikai ke ʻilo he ʻoku ʻikai pē ke nau, ʻoku hangē ʻoku ʻi ai ʻa e tui ʻa ʻIsileli. Ko honau state ʻo nautolu, ko honau fonua ʻoku makehe ia mei ha toe fonua. ʻOku ʻi ai e faʻahinga faingamālie ʻoku ʻi ai ʻenau faʻahinga totonu ʻanautolu, nau makehe nautolu ia. Pea heʻikai ke nau talangofua nautolu ki he puleʻanga fakatahataha. ʻE? ʻI ha faʻahinga meʻa ʻoku fai. Pea teʻeki ai ke nau hanga nautolu, kuo ʻosi tali fakamāmani lahi ngaahi kautaha kotoa ʻa e solovaʻanga ki he palopalema ko eni ʻa Palesitaine mo ʻIsileli. Ke ʻai fokotuʻu ha Palesitaine tauʻatāina, ha fonua, ha puleʻanga tauʻatāina ʻo Palesitaine foʻou. Pea ʻoku kau leva Selusalema ʻi he ngāue ko eni. Ko e tamaha ko e taʻu eni ʻa e taha fā, ʻoku ʻikai ke tali ʻe ʻIsileli ia foʻi meʻa ko ia. Pea ʻoku hā mai heni ko ʻenau ngāue ke fakahiki e kau Palesitaine mei Palesitaine ʻo ʻave ki he ngaahi fonua kaungāʻapi. Ko e kumi hūfanga ki he ngaahi fonua kaungāʻapi. Ko e meʻa ʻoku nau fakakaukau ki ai Siua, pe ʻe lava pe ʻikai, ʻoku ʻikai ke u tui ki ai. Ka ko e palopalema ʻoku tau lōloa he kuo ʻosi tuʻu e fonua ia ko eni ʻi hono ʻatamai ʻa ʻIsileli ia ke fakaʻauha e kau Palesitaine ke tekeʻi. Mei he konga fonua ko e Palesitaine. Manatuʻi foki ʻoku ʻikai ke, ko ʻene tekeʻi ko eni pea heʻikai leva ke nau tala, ʻoku nau talangataʻa leva nautolu ki he tuʻutuʻuni ko e puleʻanga fakatahataha. Ke ua ʻa e ongo state, māvahevahe ʻa e state ʻo e puleʻanga Palesitaine mo e puleʻanga ʻIsileli tauʻatāina. Naʻe nofo mai ai e tangata ko ē ko Yasser Arafat ʻi he ngaahi taʻu lahi. Pea mālōlō ia, pea fakalongo hifo, ka ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga ia ʻoku kiʻi lahi ange mo faingataʻa ʻi māmani he ʻaho ni, ʻi he tukupā ko eni ʻoku fai ʻe ʻIsileli te ne hanga ʻe ia ʻo fakaʻauha Palesitaine. ʻIo. ʻIo. Ko e meʻa ko ē ke tau sio ki ai, Siua, ko e hā hono nunuʻa ʻo e ʻikai ke tali ʻe ʻIsileli ʻa e puleʻanga māvahevahe ʻe ua ke fokotuʻu. ʻE? He ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou e meʻa ia ko e tautoitoi, naʻe tautoitoi ʻa ʻIsileli, naʻe tautoitoi ʻa e ngaahi kulupu, neongo ʻoku tau fakalea ko e tautoitoi, ka ko ʻenau ngaahi kulupu ko e tau fakatauʻatāina, ko ʻenau fakalea ia ʻa e ngaahi kulupu ko eni. ʻAi? Pea ʻoku hangē pē ko e Hezbollah ʻi Lepanoni. Pea ʻoku hangē pē ko e Hamas ʻi Palesitaine. Ko e ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku nau hanga ʻo, ʻoku fai hano lōmekina ʻi he ngaahi tapa kehekehe. Pea ʻoku hā mai leva, ʻoku ʻikai ke toe fakaʻikaiʻi ʻa e founga lōmekina ʻoku fai ʻe ʻIsileli ki Palesitaine. He ko hono fakalea moʻoni, ko e pehē, ko e fuʻu open air, ko e pilīsone. ʻAi na? Ko e meʻa ko ē ʻoku fakahoko ki ai ko e pilīsone, pea ko e founga pule ko ē ʻoku nau hanga ʻo puleʻi ʻaki, ko e apartheid, ko e laulanu, pe ko e laumatakali. Pea ʻoku lahi hono tali ʻona ʻi māmani ʻa e ngaahi meʻa ko ia, Siua. Ka ʻoku ʻasi mai heni, ʻa e ke tau toe fonua ko eni ki he puleʻanga fakatahataha. He ʻoku ʻikai te ke pē ke nau fai ʻe nautolu ha meʻa ʻo talangofua ki he puleʻanga fakatahataha ʻi he lele mai ko eni he taʻu ʻe 50 tupu kuo nau tukuʻau mai ai. ʻE? Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e sio pe ko e hā ko ā e ʻuhinga ʻoku nau pehē naʻa ko e fakatohitapu ko e pehē ko e kakai fili kinautolu ʻa e ʻOtua. Mo e ala meʻa pehē. Ka ʻoku lahi ʻa e kau tangata ako ia ʻoku taki mai ʻa Chomsky ia. ʻOku nau pehē nautolu ʻoku ʻikai ke ʻaonga ke haʻu ha taha ia ʻo tala mai ʻa e tūkunga naʻe hoko he taʻu ʻe 2000 kuo ʻosi, pea ʻoku nau feinga nautolu ko e tūkunga totonu ia. ʻE? Ko e ʻoku nau pehē he kakai ia ko tokolahi, ko e taha ia e faingataʻa ʻo e feinga ke solova e palopalema ko eni. He ʻoku ʻomai ʻa e ngaahi ʻakimeni kehekehe ia mei he kuohili ʻo hili mai ki he ʻaho ni. ʻE, ʻo feingaʻi ke fakatonuhia. Hangē ko e meʻa ko ē ʻoku fai ʻe ʻIsileli ia he ʻaho ni. ʻOku nau maumauʻi ʻe nautolu, maumauʻi lahi ʻaupito ʻa e lao ko ē ki he tau ʻa māmani. ʻE? ʻOku nau maumauʻi pea pehē ko e totonu ʻa e tangata. ʻIkai ke toe ha meʻa ia hono maumauʻi. Ka ʻoku nau teke pē nautolu ke ʻalu pea ʻoku toe tānaki ʻa e fakalahi ʻa e palopalema ko ē ki he meʻa ko eni. ʻE, ko e ʻaho ʻuluaki pē ko ē ʻosi e hoko ko ē hono ʻohofi e kau toitoi, he tautoitoi, ʻa e kau ʻa e fonua. Kuo ʻalu atu ʻa ʻAmelika ia ʻo poupou, ʻo tuʻu atu, ʻo fetuku atu ʻene ngaahi meʻatau, ʻo tuʻu atu he tafaʻaki ko e tokoni ki ʻIsileli. ʻE? Pea, ko e taimi ko ē ʻoku taki ha puleʻanga lahi pehē he ō atu ko eni ki he laini ia ʻo poupou, ʻoku ʻikai ke nau ō atu ko e fakamelino ke feingaʻi ke taʻofi ʻa e tau, ʻoku toe kiʻi palopalema ia. He ʻoku tuʻu mai mo e ngaahi fonua Mosilemi ia mei he tafaʻaki ʻātakai, ʻo tala mai heʻikai ke nau tuku ʻe nautolu ʻa ʻIsileli ke nau hū ʻo fakaʻauha Palesitaine. Heʻikai ke lava ia. Pea ko e fekoloʻaki ia ʻoku fai he ʻaho ni. Ka ko e lau leva, kuo lau ʻe kau ʻAmelika ke nau ʻohofi ʻa Iran mo e hā, mo e hā. ʻOku ʻikai ke fai ha lau ia ke fakamelino. ʻAina? Ko e lau pē eni ia ki he tau. Ko e tukuakiʻi ʻafē. Ko e ngaahi foʻi fakamoʻoni ko ē pehē, poupou ko Iran ʻa ne poupou ʻi he Hamas mo e hā. ʻOku hala ʻatā ha fakamoʻoni ia Siua ki ai. Ki he ngaahi meʻa lahi. ʻOku hala ʻatā. He ʻoku mahino mai ia ko e ngaahi meʻatau ko eni ʻoku movete mai ʻoku fai ʻaki e ngāue fakatautoitoi ko eni. Ko e meʻatau ʻa ʻAmelika naʻe ʻave ki Ukraine. ʻE? Ko e meʻa ia ʻoku toe māsila ange ai e fakamahafu ʻa e ngaahi kulupu ʻoku pehē ko e tautoitoi. Pea ʻoku fakalea ko e ngaahi kulupu ko eni ko ʻenau sio ʻanautolu mei heʻenau tafaʻaki ko e tauʻi ʻenau tauʻatāina ʻa e ngaahi fonua. ʻAina? Ka ʻoku ʻi ai pē mei he tafaʻaki. ʻIlo ko e fetukuaki ko eni Siua ʻoku mahalo ʻoku fuʻu nounou ke tau sio ki ai he taimi ni. Ka naʻe lau foki ʻa ʻIsileli ke ʻalu ʻenau kau tau ʻalu lalo ʻo fai mo hū ki Palesitaine. Ka ko e tupu he fakapaki ʻa Toake, ʻoku toe kiʻi toloi ai. Toake, ʻIsipite, mo e ngaahi fonua Mosilemi, mo ʻAlepea, ngaahi puleʻanga ʻAlepea lahi. Nau ʻosi tala mai hangatonu pē nautolu ki ʻIsileli, heʻikai ke lava ia, heʻikai ke nau tuku ʻe nautolu ia ke ne hanga fakaʻauha Palesitaine. ʻE? Ko e tuʻunga ē ʻoku tuʻu ai he taimi ni Siua, ʻa e fekoloʻaki ko eni. Pea ʻoku kiʻi toloi leva ʻa e hū ko ē ʻa ʻIsileli ki Palesitaine, ko e pomu pē eni ia kuo ʻosi lava. Ka ʻoku kiʻi toloi leva ʻo tuʻu ai, pe ko e hā e ʻuhinga mo e ʻuhinga ʻoku nau tatali ai, ʻoku ʻikai ke ʻilo ia ha taha hono moʻoni. Siua. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai e fekoloʻaki he taimi ni, kuo ʻosi tala mai he ngaahi fonua ʻAlepea ʻa ʻIsileli ke hū ki Palesitaine. ʻE? Pea heʻikai ke ʻosi maau ia ka ko ʻAmelika ʻene tuʻu atu, ko e tokoni ki. ʻA kuo lata ʻAmelika mo ʻene ʻasenita ʻana ko e feinga ia ke fakaʻauha Iran, ke tauʻi ʻa Iran. Hangē ʻoku siʻisiʻi ʻene ʻalu atu ʻana ke fakalanga ha tau mo Iran. Ka heʻikai ke, ʻoku feinga māmani ia ke fakasiʻisiʻi ʻa e meʻa ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi puleʻanga ia ʻoku taki ʻa ʻAmelika, ʻoku nau feinga nautolu ia ke toe lahi ange ʻa e palopalema. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e feinga ʻa e kakai ʻi ako ia tokolahi ʻoku nau nofo nautolu he ngaahi ʻākiumeni ʻoku ʻomai ʻe ʻIsileli ke fakatonuʻaki ʻa ʻene meʻa ʻoku fai. Ka ko e tuʻunga ē ʻoku tau aʻu ki ai he taimi ni Siua, pea ko e fekoloʻaki ʻoku tau nofo sio ki ai he uike ni, mo e uike kahaʻu pe ko e hā hono nunuʻa. Pea kapau leva ʻe vilitaki ai pē ʻa ʻIsileli ʻi he ke fakaʻauha ʻa Palesitaine, ko e ʻuhinga ko e Hamas ʻoku ʻi ai, ko e tau ia ko eni ʻe kiʻi lahilahi ʻa Siua. Heʻikai ke ngata pē ʻa ʻIsileli pea mo e Hamas. ʻE kiʻi lahilahi ange ʻa e tau ko eni. Ka ko e fakatuʻutāmaki ʻoku tuʻu he ʻoku ʻi ai e mahafu ʻātomi ʻa ʻIsileli. Pea ʻoku hangehangē, ʻoku tuʻu e faʻahi ʻe taha, ʻoku toe ʻi ai mo ʻenau mahafu ʻātomi. Ka ko e talanoa ko ē he mahafu Siua ko e foʻi talanoa kehe. Ka ko e tau feinga pē kapau heʻikai ke lava fakamelino he taimi ni, ko e hā e meʻa iku ki ai ʻa māmani ʻi he uike ni ki he uike kahaʻu. Siua ʻoku ke fanongo mai. ʻE, ʻoku motumotu mai hoʻo meʻa. ʻIo. Ko e poini ʻuluaki Siua ʻoku tau lau pē tautolu ko e ngaahi tālanga fakaako ia ʻoku nau poupou mai he meʻa ko eni. Ka ʻoku lahi ʻa e hono ngaahi tapa mahino ko e ʻuluaki ia. Ko e ua leva ko e talanoa fakameʻatau ki he tuʻunga fakameʻatau ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi kulupu ko eni. ʻOku ou maʻu ʻa e fakamatala ia ʻa, ka mahalo ko Keno McGregor ʻo e Siana ʻAmelika. ʻOku ʻikai ko e ngaahi puleʻanga ni ia ko ē naʻa nau tau mo ʻIsileli he 1967. Right? Pe ko e ngaahi tau kimuʻa. Ko e tuʻunga fakameʻatau ʻo e ngaahi puleʻanga ko eni he ʻaho ni, ʻoku kehe ʻaupito ia mei he tuʻunga kimuʻa. ʻO e ngaahi taʻu ʻe 50 pe 40 kuo ʻosi. Ko e tuʻunga fakameʻatau ia. Pea ko e meʻatau movete lahi taha kimui ni mai. ʻO ʻalu ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo māmani, ki he black market ko ē ʻo e meʻatau, ko e meʻatau ko e fetuku ʻe ʻAmelika, ʻo fetuku ko ē ki Ukraine. ʻAi ena? Pea ʻoku ʻasi ia heni, ʻoku ʻasi e ngaahi kulupu ē ko eni mo e ngaahi meʻa fana lōketi ʻoku toe sai ange ia, ʻi he ngaahi meʻa naʻa nau nofo mo ia he kuohili. Pea ko e konga ia ʻe taha, meʻa. Ko e konga leva ʻe taha, ko e konga ko ē naʻa ku lau ki ai ki he UN ʻa. ʻOku ʻova ki he palopalema ko eni ʻa ʻIsileli Palestine. ʻOsi ʻomai mahino. ʻOku ʻikai ke fai ʻe ʻIsileli ia ha talangofua ki he tuʻutuʻuni ʻa e UN ʻa, Security Council, ʻi he meʻa kotoa ki he ngaahi taʻu ko eni ʻe 30 tupu kuo ʻosi. Ko e ʻai ko ē ke fakamelino ʻi he fakataha fakamuimui ko ē ʻa e Security Council ʻa māmani. Ko e ʻai ko ē ke taʻofi ko ē ʻa e haʻu e tuʻutuʻuni ʻa e Security Council ke taʻofi ʻa ʻIsileli ko ē hono pomu tavale ko ē ʻo Palestine. ʻOku pehē ko e hā, ko hai puleʻanga naʻa ne veto tuʻutuʻuni ʻa e Security Council? Ko ʻAmelika. Mālie, mālie. Ē? Pea ʻoku lahi e meʻa ʻoku haʻu ia hangē ʻoku lau holo ko ia ʻoku fakamelino. Ka ʻoku ʻikai ke ne fai ha foʻi ngāue ʻe taha ke ngali ko e teuteu ki he fakamelino. Ē? Ko e foʻi uike mahuʻinga eni Siua, ʻa e weekend mo e uike kahaʻu. Pe ko e hā e meʻa ʻe fai ʻe ʻIsileli, pea ko e meʻa ia, manatuʻi ko Toake ia ʻoku kau ia he NATO. Ka kuo ʻosi tala mai ʻe Toake ia, heʻikai ke ne nofo ia he ʻo sio, ke hanga ʻIsileli ʻo fakaʻauha ʻa Palestine. ʻInoke kiʻi talitali ange. Ko e ke ha taha ʻe te ne fakalaloa e meʻa naʻe fai. ʻInoke ke fanongo mai. Tali ʻe nautolu. ʻInoke, ke fanongo mai. Total destruction ko eni ʻo Palestine. ʻIo. ʻIo. Metisi. ʻIo, ko e tala mai, ʻoku ʻikai ke ongo e kulea. Metisi kātaki pe kuo ongo atu he taimi ni. Ke ʻi ongo pē ʻa ʻInoke ia, ʻoku ongo atu au. Metisi. Ko ena mou, pe ki fale a mange pe kuo ongo atu he taimi ni. ʻIo, ko eni kuo ongo. Hoko atu ʻInoke. Mālō ʻaupito, mālō Vakatala, mālō ʻaupito hoʻo ngala. Hoko atu ʻInoke kātaki. ʻIo. Ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ka ʻoku tau hanga pē tautolu ʻo ʻoatu ʻa e ngaahi huʻu kehekehe ʻa e nofo ʻa e palopalema ko eni Siua. Ka ʻoku pehē pē ʻe ʻIsileli ia te nau ikuna e tau ko eni, ka nau hū ki Palesitaine ʻo fakaʻauha mo fakamaʻa ʻa e Hamas mei ai. Ka ʻoku fuoloa ʻenau ngāue ʻanautolu he polokalama ko e fakamaʻa e kakai Palesitaine mei he Kasa. ʻAi na? Kae kau ia he palani ko ʻIsileli ia ʻo e kahaʻu. Ko e anga ia ko ē ʻa e tuʻu ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mālie Siua ʻoku hā mai heni ʻi he taimi ni. ʻOku haʻu e ngaahi fakamoʻoni ia. Naʻe toe kau pē kau ʻIsileli ia hono fana e kakai ko ē ʻi ʻIsileli. ʻA e kakai ko ē, haʻu e ngaahi fakamoʻoni ʻena, ko e mate ʻa e kakai he meʻa ko ē ko e ʻohofi ʻa e Hamas. Ko e fana pē ia mei he kau ʻIsileli. He ʻoku ʻikai ke nau toe loto ke nau toe talanoa, ke toe fakatalanoa mo e Hamas, ko e fakaʻauha pē. Pea ʻoku nau hanga ʻo toe fakalahi e palopalema ko eni, ke sio ʻa māmani, ʻo hangē ʻoku fuʻu tō ki tuʻa meʻa Hamas naʻe fai. Ka ʻoku kiʻi ʻasi mai e ngaahi fakamoʻoni he taimi ni ʻoku fakamāʻopoʻopo he ngaahi mītia tauʻatāina. Naʻe kau lahi e kau ʻIsileli ia, mo e kau sōtia ʻIsileli ia hono tāmateʻi e kakai ko ē. Ko e meʻa ia ʻoku hā mai ko ē ʻi he ʻaho ni. Pe ko e fehuʻi ʻe taha Siua ʻoku lahi sio ki ai. Ko e ivi ko ē ʻenau, ʻo e kautaha ko ē maluʻi. Ha meʻa pē ʻoku hoko. Ko e hā e meʻa naʻe hoko ʻoku lava ai ʻa e foʻi ʻoho ko eni ʻo ʻikai ke nau hanga fakatokangaʻi. Naʻe ʻikai ke nau fakatokangaʻi. ʻAle. Pe ko e nau hanga pē nautolu ʻo tukuange ke hoko, ko e ʻuhinga kae fakahoko e foʻi ʻasenita lahi ko eni ʻoku fakakaukau ke ʻaha nau palēmia. Ke ʻaha ʻuhinga fefeka ke fai ʻaki ʻenau foʻi ʻoho, ē? Huʻu mai ʻa e ngāue ko ia. ʻIo, he ʻoku toe ʻi ai ʻa e lau ʻoku tuʻu fakatuʻutāmaki fakapolitikale ʻaupito ʻoku ʻikai ke loto, ʻoku ʻi ai e konga ʻo ʻIsileli, ʻoku ʻikai ke loto ia ki he meʻa ko eni ʻoku hoko Siua. Ko e toe fakalahi ia ko ē ʻa e palopalema ko e meʻa ia ʻi loto fonua ʻIsileli. ʻOku ʻikai ke nau loto e kakai ia, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku fehuʻia ʻe nautolu fekauʻaki pea mo e hoko ko eni ʻa e meʻa ko eni. Pea ko e ʻai ke fakahoko ko e ʻuhinga ke fakalava ʻenau ʻasenita ko eni kuo fuoloa hono fakatoka mo e ngaahi talangataʻa naʻa nau fakahoko ki he UN, ki he meʻa ko eni ʻa e puleʻanga fakatahataha naʻe tō atu ko ē ke solova ʻaki e palopalema ko eni. Ka ʻoku nau kei haʻu pē nautolu heʻenau ʻasenita ngāue, pea ʻoku kau e foʻi meʻa ia ko eni, he ʻoku talaki pē ia ko e 9/11, ko e foʻi ʻoho ko eni naʻe fai ko e 9/11 ia ki ʻIsileli, he naʻe ngāueʻaki ʻe ʻAmelika meʻa tatau he 9/11, ke nau tauʻi ʻaki ʻa ʻIlaki. Mo Lipia mo e ngaahi meʻa ko ena fā ko ia. Ka ko e fehuʻi leva ʻoku ʻasi mai he ʻaho ni, ko e meʻa tatau eni ʻoku fai ʻe ʻIsileli ʻo fakahoko ke fakahoko ʻaki ʻene ʻasenita tatau pē ʻana naʻe ʻosi palani ia ki muʻa. ʻO tatau ia mo ʻAmelika, mo hono fakahoko e 9/11. Ke fai ʻaki ʻa e foʻi tau ia naʻe ʻosi palani ia ki muʻa ko e meʻa kehe ia. Ka ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ʻa māmani he ʻaho ni Siua, ka ʻoku tuʻu he tuʻunga taʻepau ʻaupito, ʻo kapau ʻe fakalalahi e tau ko eni, ʻo toe kau mai ai mo e ngaahi fonua kehe ʻi he tau. Ka ko e tuʻu fakatuʻutāmaki ko eni, he ʻoku ʻi ai e meʻatau ʻātomi ʻa ʻIsileli, pea ʻoku toe mahaloʻi, ʻoku ʻosi aʻu ʻa ʻIlani, mo e ngaahi fonua ko ia, ki he mahafu ʻātomi. ʻA ia ko e tuʻu ʻa Siua ka ʻoku tau lotu pē, ke ʻi ai ha kiʻi ʻatamai lelei, ke fai ha fakamelino, mo fakasiʻisiʻi e tau ko eni, ʻi he lele mai ko eni he uike ni ki he uike kahaʻu. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni ʻoku teʻeki ai ke tau ʻilo ʻe kitautolu, pe ʻe ʻoho ʻa e ʻohofi taulalo, ʻe kau taulalo ko ē ʻa ʻIsileli ʻa e Kasa ki loto. He ʻoku ou fakatokangaʻi foki e ngaahi fakamatala pea ʻoku faʻa ʻasi mai mei hoʻo fakamatala. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e fakatoloi ko e ʻuhinga ko e mai ʻa e ngaahi fonua kaungāʻapi, ʻa e teʻeki ai ke ʻalu ʻenau kau taulalo. Pe ko ʻenau konga pē ʻo ʻenau palani ke kei fai ʻa ʻenau hanga ʻo fana misaele, loketi, vakapuna mo e ngaahi fana kotoa pē ʻoku lolotonga fai ke hono fakamaʻa, he ʻoku nau kei lele pē hono fana ʻo e Kasa, ē? ʻI heʻene ʻasi mai, ʻa ia ko e meʻa ia ʻe ua ʻoku ʻasi mai, ko ʻenau taimi ko e ʻuhinga ko e ngaahi fakatokanga ko ē, pe ko ʻenau konga pē ʻo ʻenau palani ke ʻuluaki ʻalu ʻa e tafaʻaki ʻo e laulā vakapuna pea mo e ngaahi fana loketi ka nau toki ʻohofi, ē. Ko e meʻa ko ē taha ʻi he ʻikai ke u ʻiloʻi pe naʻe, he naʻá ku kiʻi tokanga ki he mate ʻetau meʻa pe naʻá ke ʻosi talanoa mai koā ki he fakakaukau mahuʻinga ko eni ko ē ʻo e kakai fili ʻa e ʻOtua ʻi he kakai ko eni ʻIsileli mo ʻenau toe foki mai ko ē ʻo fokotuʻu e state ʻo ʻIsileli mo ʻenau tukuʻau mai mo e, ʻoku ke pehē fakataha mo e talanoa ko eni ʻa Noam Chomsky mo ha niʻihi e kau filōsefa. ʻOku kei mālohi pē foʻi tui ko, foʻi ivi ko ia pe ʻoku mālohi ange ʻa e faʻitoʻi faʻahinga fakakaukau makehe ia e meʻa ko eni ʻoku fakahoko ʻi ʻIsileli he ʻaho ni. Fakafoki atu. Ko e meʻa foki ē Siua ʻoku kau ia he talanoa. Ē? ʻOku kau ia he talanoa pea ʻoku tohi ʻi he ngaahi lēkooti lahi. Ka ʻoku pehē he kau ako tokolahi ʻene haʻu taki mai ai ʻa Chomsky pea mo e kau tangata ko ia. ʻOku ʻikai ko ha faʻahinga meʻa ia ʻoku fakapotopoto ke fakakau ko e uho ia ʻo e totonu ha kakai he ʻaho ni. ʻAle. ʻO nau fai ha ngāue, ko e apartheid, pe ko e lau lanu, pe ko e lau matakali, ko e ʻuhinga, ʻi he ʻuhinga ko ia. He ʻoku ʻikai ke tuʻu e ʻākiumeni ia ko ia, ʻa e fakafekiki ia ko ia, ʻoku ʻi ai hano poupou fefeka fēfē. Pea ʻoku lahi e kakai ia ko ia ʻoku nau hanga ʻo fakataʻeʻaongaʻi fakataha ai pē, pea mo e pehē ko ē, ʻoku ʻi ai ʻenau totonu he taʻu 2000 ka kuo ʻosi naʻa nau ʻi heni pea hā, pea hā, pea fakahisitōlia ʻa e ngāue. ʻOku pehē he kau meʻa ia, ʻoku toe kiʻi lahi ange ai ʻa e palopalema ia. He ka lī mai he kakai ia ko ē, he ngaahi matakali ko ē, ʻenau totonu ki he ʻēlia ko eni, ʻoku toe tatau pē ia mo ia ʻi he lau taʻu ko ē, holomui ki mui. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke fakataʻeʻaongaʻi, ka ʻoku ʻomai he kakai tokolahi ke sio, ko e hā koā e meʻa ʻoku talangataʻa ai e fonua ko eni. Ki he meʻa kotoa pē ʻoku tuʻutuʻuni atu he puleʻanga fakatahataha. ʻOku ʻikai ke ne tali ʻe ia. Ka ko e fakatonulea e kau meʻa ke ʻai ko e ʻuhinga ko ē ʻene talangataʻa pe ʻuhinga ko ē ki he hā. Ko e meʻa ia ko ē, ko e self defense. Ko e totonu ke ne maluʻi ia. Kuo ʻosi tōtuʻa ʻene meʻa naʻa ʻoku fai mei he maluʻi ko ē ʻo ʻene totonu. Ko e meʻa ko ē ʻoku sioʻi ko ē ʻa e fonua. Pea ʻoku kiʻi maliuliu māmālie pea ʻIulope, pea ko e fuʻu fakahā loto ko eni māmani e feituʻu kotoa pē he Uēsite fekauʻaki pea mo e meʻa ko eni ē Lafitani ʻoku lahi ʻaupito ia mo. Pea ʻoku neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi feituʻu taʻofi ai ke ʻoua fai ha poupou ki he Palesitaine mo e hā fua, mo e hā fua. Ka ʻoku ʻikai ke lava ia taʻofi. Ka ʻoku ʻalu eni ia he foʻi meʻa kehe, ʻa e sio. Te ke hanga ʻe koe ʻo fakaʻauha e kakai, ka ko e foʻi fakapepaki ia ko eni ʻoku ʻi ai hono konga fakaʻatamai ʻona. He ʻikai ke lava ko ē ʻo pomu e meʻa ko ia ke ʻosi. Tatau ai pē pe ko fē feituʻu ʻi ai e tangata, ko e foʻi fakakaukau ko ē mo totonu ʻoku nau teke ʻa e fonua, he ʻikai lava ia ʻo fakaʻauha. Pea ʻoku totonu ke ako lahi ʻaupito ʻa ʻIsileli mei he meʻa ko ē naʻe hoko kia nautolu, Siamane, ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku hoko ai e meʻa ko eni, ʻa e genocide, ē? Ke fakaʻauha ʻaki e matakali ʻoku ʻikai ke ngāue ia ʻe Siua. ʻOku ʻikai ke ngāue foʻi meʻa ko eni ka ke he ngaahi talanoa lahi māmani ke nau tohi fakapotopoto ange. Ko e lahi, mo e siʻi ʻa e tau ko eni ko nautolu, ko e meʻa ia ʻa ʻIsileli. Ko e foʻi pulu ia ʻoku nau tali ʻe nautolu pe te nau tekaʻi ki fē ia, ke toe lahi ange, ʻo toe kau mai mo e ngaahi fonua, ʻahi, ka ʻoku ʻi ai e huʻuhuʻu ia. Ka fakalalahi e tau ko eni ko ʻene ʻosi ʻa ʻIsileli. ʻI he tuʻunga ko ē ʻo e ʻaho ni Siua. Ka ʻoku tau ʻamu pē ke ʻoua ʻe ʻi ai ha meʻa. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou tokanga ki ai ko e meʻa ko ē ʻoku tau nofo ai. Ko hono uesia fakaʻekonōmika ko ē ʻo māmani he ngaahi tau ko eni. Ko e meʻa ia te tau fua ʻe tautolu hono nunuʻa. He ʻe aʻu mai ia kia tautolu ki heni. Ia ana ke atu ke fai mai ke ai, hoko atu ke ai. ʻE kai fāhina ho talatalanoa mo hoʻo hanga ʻo huluʻi mai. Ko e, ko e talangataʻa ko e fonua ʻe uta United Nation. Pea ʻoku malava ke tau pehē ko e ʻuhinga ʻene talangataʻa ko e kakai fili ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga ʻoku mahino ʻaupito ʻa hono poua, mo hono maluʻi, mo hono fakalotolahiʻi ʻe ʻAmelika ʻa e fonua ko eni he Hahake Lotoloto. ʻAmelika ʻi he Hahake Lotoloto. ʻE malava ke tau pehē ko e ʻuhinga ia ʻe taha ko e, Fakatoʻi tapu mo totonu ʻoku tofu. ʻOku motumotu mai hoʻo lea Siua. ʻIo. ʻOku ongo atu eni. Nō ke? ʻOku ke fanongo mai? ʻOku ke fanongo mai? ʻIo, ʻoku ou fanongo atu ē, ʻoku kiʻi motumotu. ʻIo. ʻIo. Kapau pē ʻoku ke maʻu pē ʻa ʻeku ʻuhinga pea ke hoko atu pē. He ʻoku ongo lelei pē ʻa ʻene hū mai ki ʻOku ke fanongo? Siu, ʻoku ke fanongo mai? ʻIo, ʻoku ou fanongo atu. ʻIo, ʻoku ou fanongo atu pē ki hoʻo meʻa. Ka ʻoku kiʻi motumotu, ē? ʻOku ke fanongo mai pē? ʻIo, ʻoku ou fanongo atu pē. ʻIo.